Tsawra ai nu wa myit sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, November shata 11 ya gup dung da shata si lahkawng shana shiga ni hpe ngai N Hkum Jat Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw November shata 11 ya shani hkying 1 manit 15 pyi aten daram hta, Wainhtoi Nbungli hte Hpakan ginra kata na mare nkau hkan bawm 40 lang daram wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa hkra hkala ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai. Mung shawa ni shanu nga ai mare kata de Nbungli bawm 40 lang daram wa jahkrat bun ai hta, ma kanu, ma hkum kanu, ma kaji ni hkra hkala hkrum ai rai nna, hpaw mi langai gaw hkala sawng ai re hte, hkala machyi hkrum ai ni yawng hpe seng ang ai salang ni kaw nna, si rung de sa da sai lam sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap a Nbungli bawm hte langnak kaba ni a majaw, mara kata, mung shawa ni asak si sum ai lam, daw hten hkrum ai lam, ma kaji ni law law hkala hkrum asak si sum ai lam ni byin hkrum nga sai rai nna, mung shawa dum nta law law mung hten sa hkrum katut nga ai lam, shi saw uru brang tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw November shata pra jahku ya shani kaw nna Hpakan ginra de, Hpyen Ninggun lap ba htu shatut lung wa ai sha n-ga, mare kata mung shawa ni hpe sawk jep, mara kata kap sat ai lam ni matut galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. November shata 10 ya shana hkying 10 PM aten daram hta, mung shawa dum nta hkan, manam jarawp, hote hkan shang nna, mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, mung shawa ni shana wa ai re. Dai aten hta sha, Sengke hte Mawsiza mare kaw nna, Saushing mare de sa wa ai mung shawa marai lahkawng hpe mung, Myen Hpyen Gumshan Dap gaw kap sat kau da ai lam sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata Myen Hpyen Gumshan Dap gaw hpyen kasu ai lam lata lana galaw nga ai sha n-ga, kasak kala majan hta sum machyi ai lam law wa yang, kasak kala majan byin nga ai shara de sha n-ga, mung shawa shanu nga ai mare de du hkra Nbungli hte wa kap gasat ai lam, langnak kaba kap karum ai lam ni galaw nga ai hpe shi saw uru brang tang madun da ai. Sumpraw ginwang ginjaw Maijan Muklung kaw ginwang ginjaw shara masum na hkamja dap magam gun ni, ma kaji ni a makawp maga si hte seng nna, ningmu jahpaw wungkat galaw ai lam nga ai. Ndai wungkat hpe November shata 10 ya shani kawn galaw nga ai rai nna, ginwang ginra shara masum rai nga ai Sumpraw ginwang ginjaw, Nmau ginwang ginjaw hte Dingda ginwang ginjaw na si sara magam gun ni sa du sharin hkam la ai nga ai re hte, seng ang ai ginjaw hkamja dap de na, lit nga ai hkamja dap magam gun ni gaw sa du sharin ya ai re hpe chye lu ai. Hkamja dap magam bungli hte seng nna, bawngban jahkrup la ra ai lam hpe jahkrup bawngban ai lam galaw ai sha n-ga, ma kaji asak pang hta byin chye ai ana zunli hte, ma kaji hkamja lam a matu ahkyak dik ai makawp maga si hte seng nna mung, wungkat hta bai hpung jat sharin achyin ya sai re hpe matut chye lu ai. Wungkat hta na, ginwang ginjaw masum nna, si rung, si jaw gawk shagu de na lit nga ai hpawn tsang hkamja dap magam gun, marai 59 sa du sharin hkam la ai lam, shi saw lang yaw yung shiga jaw da ai. Kasak kala majan matut manoi byin nga ai Manmaw mare na hprawng yen wa ai mung mare masha ni karum ningtum ding yang, nlu, lusha yak hkak dum hprut ai lam ni hpyen yen mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Manmaw ginra gaw lai wa sai 2024 ning December mali ya shani kaw na, Manmaw myu mali hka mayan mare kahtawng ni, Myale, Hantet, Kawngtung, Mante, Munghkawng, Lanka, Mungtingpa, Singhkan hte kaga mare kahtawng 30 jan hkan na hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni, mun mi jan gaw hpyen yen aten laning mi du wa sai hte, aten galu mung na sai majaw, n-gu malu masha dum hprut wa sai re hpe na chye lu ai. Hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni law malawng gaw, hkum lawt taw sha hprawng pru wa ai rai nna, nkau gaw malu masha loi li lawm wa ai sha gaw, jawm sha ma sai re. Hpyen yen masha gaw law nga shara hte malu masha gaw n law re, mayak byin hkrum nga ai sha n-ga, ya ten machyi makaw nga tim, si mawan mung n lu, galoi ten du hkra naw, koi yen nga ra ai re hpe n chye lu ai majaw, lusha hte si mawan hpe gaw, tingnyang lu karum jaw na hpe, myit mada nga ma ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na, chye lu ga ai. Sagaing ginra Dibe yin mare kahtawng shagu gaw, Myen Hpyen Gumshan Dap ni gaw shani shagu ngu na nbungli bawm hte wa kap gasat ai lam galaw ai majaw, mung mare masha ni asak si sum hkala hkrum ai lam mung, shani shagu ngu na nga ai re hpe na chye lu ai. Dibe yin Sapya Jun mare hte Juntaw mare kaw November shata 10 ya shana maga de mung, jet nbung li hte manga lang wa gap ai majaw, Juntaw mare na mung mare masha marai masum hkra hkala hkrum ai hte dum nta sanit daram la nmai mat hkra hten hkrum mat ai re. Sapya Jun mare kaw na gaw masha gade hkra hkala ai lam tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut saw sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshan dap ni gaw mara kata mung mare masha ni hpe hkra hkala machyi shangun mayu ai majaw, kasak kala nan byin nga ai shara mung n rai, myen wa nga ai shara mung n rai, hpyen wa nga ai shara mung n rai, mare kahtawng hte laika sharin jawng, nawku jawng, hpungki jawng hkan, masing nga nga hte shani shagu ngu na, nbungli bawm wa jahkrat, jarung bawm wa jahkrat ai lam galaw nga ding yang re mung na chye lu ai. Laisa TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa myit sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.